Ikōṇaan bar āinwōt naan in bwe en lukkuun pool ñan jabdewōt ri-roñjake ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im tipdiki joñan wōt ad maroñ. Naan eo in ej Waan Piltak. Naan in Waan Piltak ej juon iaan naan ko ejeja ad roñjake. Im meḷeḷe ko ikijjien naan in ebwe aer eḷḷap im pen. Rej wawa wōt ioon juon kain jerbal eo eḷap im pen ilo iaḷ in ejjerakrōk. Ikijjien ijjilōk an irooj ro eḷaññe rej kōjerakrōk inej ko aer ilo ṃōḷoon Ṃajeḷ in. Naan in Waan Piltak ej kōmeḷeḷeik bōlen an irooj ro ad ilo raan ko ṃokta. Ak wāween aer kōn elōñ ṃakūtkūt, kōṃṃakūt ko aer eḷaññe rej iaroñroñe jet aelōñ im kōjerakrōk inej kein aer bwe ren ilọk jān aelōñ ñan aelōñ. Jerbal in ejjab juon jerbal edik, ebwe an ḷap, kōnke armej rein rej jokālōt er ñan wa kein me watōk bwe rej Waan Piltak, rej armej ro reperan, armej ro rekūtmejek, armej ro reikinōṃṃaan, armej ro rejeḷā killañ, im rejeḷā repeltak in men otemjej. Rejeḷā bwe im aolepen ṃakūtkūt ko wōj me renaaj kōṃṃan bwe iaḷ in ijjilōk in an irooj ro reḷḷap en jab ilọk ilo ejjeḷọk wāween. Bwe ilo ad kōn waanjoñak kōn naan in Waan Piltak, jemaroñ in ba naan in ej waanjoñak ikijjien raan ko ṃokta, rekōn jokālōt jet iaan wa ko aer ebwe aer kajoor, reḷḷap, rebar āinwōt ṃōkaj, im wa ko ewōr kōjatdikdik kaki bwe rejāmin kōṃṃan juon iaḷ in karuṃwijṃwij ak utaṃwe ilo meto, eḷaññe inej in wa kein renaaj tar meto ñan aer jibadek aelōñ ñan aelōñ bwe ren bōktok kobban jerakrōk in ak ijjilōk in an irooj ro ad. Kiiō ilo an kōn irooj ro jokālōt kain wa rot in Waan Piltak, rekōn bōk jān wa ko repen, rekajoor ilo meto, reṃōkaj, ak ekkā an kōn rūtto ro ba kain wa rot in ej juon joñak ñan aolep wa. Naan ṇe im rej ba waanjoñak. Kōnke ejeja wa rej tar meto joñan wōt kain wa kein. Innām ke rej bōk āt in Waan Piltak, eṃōj aer etali kadede. Aolepen wa kein ñe jiljino ak lōñḷọk ñan 10, men eo ṃoktata rej kōṃṃani, karōki wa kein ilo juon wōt jekjek, juon wōt ḷam. Im rej, kain ṇe rej ba uniform ilo aolep ānbwinnin wa in. Rej jiteṃ, meḷeḷein naan in jiteṃ, juon wōt kain eṃ rej kōjerbale. Im ilo eṃtok kab aolep kain eṃ ko rej kōjerbale, inwijet, im inuun ṃweiur, inuun ioon ere, aolep kain eoeo ko ilo meto, rej juon wōt kain ejier, rej jab ukoktak. Eḷaññe enaaj jiteṃ inej in, meḷeḷein naan in jiteṃ, ṃōj aer uniform ilo juon wōt kain eoeo, innām rej Waan Piltak men kein naaj kōjeraki ekkar ñan jilōk an irooj ḷapḷap. Etke jej ba naan in waanjoñak? Ekwe, waanjoñak meḷeḷein ej deḷọñ ilowaan naan in Waan Piltak. Kōnke aolep kain wa ko me ewōr joñak kaki, rej kain wa rot kein. Wa ko rej ḷein ilowaan naan in Waan Piltak. Im rej jerbal wōt ñan jilōk ko an irooj ro raorōk āinwōt bar wa ko raan kein me jej lo aer kōjerbali, ri-pālle raṇe ilo pata kaṇe, wa ko repen im reṃōkajtata im reṃṃantata, rej likūti bwe ren iaroñroñe inej, ilọk iṃaan inej ko ḷọk. Juon iaan kar wa ko rūtto ro rekōn joñak kake ej aḷọk eṇ an jekad. Ikijjien jekjek. Aḷọk in me rej ba aḷọk eṇ an jekad ej Waan Piltak men in. Wa eo eḷap an irooj ro kab armej in Ṃajeḷ kōn kōjatdikdik kake ilo raan ko ṃokta. Etke? Jenaaj kajjioñ ḷōmṇak kōn jekjekin jekad ṇe ñe jej lo an jok ioon dān. Bao in, eḷaññe kwōj lo an jok ioon lọjet, ewawaḷọk iajet, eppejajaḷọk iajet, ṃaan kab ḷokan bao in relukkuun eppejajaḷọk iajet. Jekjek eo ṇe im rej ba aḷọk eṇ an jekad. Reḷak pād ioon lọjet, rūkaki mera ñan an ṇo ko kōṃakūt er im rekāpij men ṇe rej ba remera aer ṃakūtkūt im bar ilo jerkrik im juṃae kōto, ṇo kab men ko aer ḷọk wōt rej pād ilo meto. Kein karuo, aḷọk ṇe an jekad ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad, ej aḷọk eo ejeraaṃṃan in im ekkā aer jekjek waan piltak jān e. Āinwōt an bao ṇe unaak ej make wōt jerọ im jeraaṃṃan jān aolep bao rej tar juon unaak. Bao eo ejeraaṃṃan tata im enaaj lōñ kijen jān unaak in ej jekad in. Kein kajilu, jekad ṇe ekkar ñan bwebwenato kab jeḷā ilo iien eo Irooj Rilik ekar jilkintak bwe en iten bōk awa eo jān lọñiin Lijno Ler, ilikin Jemo. Ekwe, bao eo ekar bōktoḷọk awa eo ṇe, im eñṇe koṃij loe awa ṇe ioon bōran eḷap an mouj, im ej jeraaṃṃan ilo jabdewōt ṃakūtkūt. Kōn men in rūtto ro raar bōktok ñan iaḷ in jekjek im kōṃṃan aer wa jān aḷọk ṇe, aḷọk eṇ an jekad. Kōn ke ej jeraaṃṃan im ej waan joñak eo, ak wa eo ekkā aer jeke ñan naan in, ak jerbal in waan piltak. Ekwe, eñin ej etan kain wa rot in im ej itok kajjitōk kake ilo program in an Alele ioon Mejatoto ilo jọteen in. Eo raar kōjatdikdik bwe jabdewōt ri kajjitōk rein raar letok kajjitōk kein aer ikijjeen naan in waan piltak, ebwe aer naaj meḷeḷe ilo tōre in āinwōt ke Alele program ioon Mejatoto ejāmin eḷḷāḷọk jān joñan ko repād ilo jeḷā in an im repād ilo an Alele rainin. Im waan piltak ej juon naan eo ejeja ad roñjake, bōtaab jejeḷā ke ej wa eo ejeraaṃṃan tata iaan aḷọk otemjej. Ekkar ñan ad roñjake ilo jekjek wa ko, elōñ kain aḷọk im bwilbwil rej kōṃṃani. Ewōr ṃwijitbok, ewōr bar aḷọk ko jet me rej barāinwōt waan tar lọmeto, rekajoor im repen, tojeik im aḷọk ko jet. Ijoke ekkā wōt aer jekjek waan piltak im waan iaroñroñ jān aḷọk eṇ an jekad. Eṃōj aō kwaḷọk wūn ko, ak kiiō ilo Ṃajeḷ in rainin, ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad, ekōn wōr wōt ruo kain wa ilo Ṃajeḷ in. Juon, waan kọkkure kōj. Ruo, waan kōjban kōj. Innām, elōñ kain wa ko eṃōj kōmeḷeḷeiki, ak ruo wōt kain type in wa rej jerbal, im renaaj pād ilo ruo wōt kain ḷain in jerbal ñan armej in Ṃajeḷ in rainin. Jet iaan wa kein wōj, jekdọọn ñe aḷọk eṇ an jekad im renaaj kōṃṃane ilo iaḷ in waan piltak, ak renaaj waan kọkkure kōj. A jet renaaj waan kōjban kōj. Innām, bōlen meḷeḷe eo in ekar itok ikijjeen ri kajjitōk rein ñan Alele program ioon Mejatoto, kōn ke eaorōk bwe jej roñ mro in naan in waan piltak, ak jekar jab kanooj meḷeḷe kake. Ekwe, ṃokta jān an program in jijetḷọk jān mejatoto, ikōṇaan kōmeḷeḷeik ñan jabdewōt ri kajjitōk rein kab ro raar roñjake ipeḷaakin Ṃajeḷ in, ke wa in waan piltak ejeja ad roñjake, kōn ke ej waan wōt jerbal ko raorōk an irooj ro ilo raan ko ṃokta eḷaññe rej iaroñroñe peḷaakin Ṃajeḷ in.